Jaktañaniwa, kurniwi palampi, aymar marka salayku, arnaqasiñaniwa. Jaktañaniwa, kurniwi palampi, aymar marka salayku, arnaqasiñaniwa. Achachilasa, suma ch'am churistani. Kuntur mayku, nisqapata marajiwa, mayach'asiñani, jaktañatakiwa, pacha kuti, pacha kuti, jakankiw. Taqi kamisaki jila kullakanaka, arunt'asiñäni, viernes ya semana tukt'arakiktanwa. Kunatixa makiwa urunakas sarant'araki jilataysa, kamisaki. Waliki, por fin es viernes, sasin yaqhipanakasta, waynanakas jan yatipxixa kay El Alto markana, kawkhanakansa, ukat, ya está, mä semana irnaqt'äwimpi, jay ukhamata, ya está, viernes jayp'untarakiktan, jay ukhamawa aka wakichäwita programa Dialogando con los Aymaras, uksatpacha taqi jumanakaru arunt'anipxaraksma. Viernes, viernes uruxarakiwa, makiwa urunakas sarant'awaraki jila kullakanaka, kamachkarakiñäni, ya está, mä semanakiwa wayxayasxi octubre phaxsina saraxañapatakixa, ya está, Todo Santo urunakawa jak'acht'asinirakixa. Ukhamaw, ya está, aka covid ukanakax walja familianak apjawayarakix, ukat yaqhip familianak amtapxan sasin. Yaqhipanak inas janiraki, sas mä señorax, sas, nanax sawayitu, janir sayanitatat, sas, sawayit, sas, ukat, uka janit apxatkät janiw, sas, jay ukhamanakas utjaraki, ya maya semanax wal ukanakat, sas, parlapxani, jay ukhamawa, aka mä sarawi, tradición, sisnati, jay ukhama amtäwinaka phuqhasini. Jay ukhamaw, niya, sas, jichhaxa arumantixa sábado, domingorux jay althapi, ya jutirixa jak'a althapixi janiwa, provincias tuqinakanxa, muqun pinkillu, ya está, quyqu phust'asirinakax niyaw alasipxarakpachaxa. Ukhamapachaw, khaysa provincia Omasuyos, jilata Walter Chambilla jupas sirïna. Uka quyqu, ukax ch'uqi satañatakïchitaynaxay, ukhaw phusapxix, sas. Janiy ch'uqi satañatakit, ukax alma pinkill sataw, sas. Quyqu, mayax kun satasa, wayru, jay ukanakax utjchix, sas, ukhamas. A ver, aka arunakan ukham kusist'äwinakampis kusist'ayañän, amt'ayañän, radio ist'irinakar, ukham jilata Walter Chambill juparas arunt'añän. Janiw ukaxa alma pinkillukis, quyqukis, wayrukis. Jan ukaxa ch'uqi satañataki ukaxa, sas, khitiraksist, nayra abuelo ukham yatichawayita, sasina. Jilata Walter Chambill jupas jilirixaraki, ukat hasta jupa ukham mä pachirixa aka radio tuqin yatiyäwinakay, jupax wal hasta ullart'arakirïna, jay ukham, ukat. Ukaxa markarak inas markap tuqin jay ukhamächi, yaqha tuqinakan janiraki, ukhamay saräwinaka utjarakix. Jay ukhamaw saräwinakas utjaraki, arunt'añäni, ¿no? Jilata Walter Chambilla, khaysa Tiwanaku markankaskiya, jupasa uksa tuqin iqat'asiraki, ¿no? Jay ukhamaw, ukatxa arunt'añäni khaysa Walata Grande, jay uksa tuqinwa, ukhama instrumentos sistanwa autóctonos ukanakxa, phust'añatakixa, walipun anchhitarasanxa wakicht'apxarakpach jupanakaxa, uka sistanwa, sutimp ust'atapxaraki jupanakax, kunatixa, ukhama pinkillunaka, tarqanaka, moseñonaka, ukatxa siku phusanaka, taqi ukanak jupanakax lurt'apxixa. Artistas, jay ukhamäpxiw jupanakaxa, y hasta uka instrumentos de viento, de percusión, instrumentos kunanakas maymayanaka utjix, jay uka phust'äwinaka, jallupacha, awtipacha, jay ukham phust'äwinakwa jupanaka lurt'apxixa. Jay ukham lurt'apxaraki, jila kullakanaka, jumanaka arunt'atapta, ukhamasti hasta lunes urutxa junt'uchäwinakampiw qallantxapxani horno tuqinakanxa, jay ukhamata, y hasta t'ant'a lurt'äwinakampi, kawkitix caballo, escalera, t'ant'achachi, jay ukanaka, ¿no? Canastanak niyawa alasxapxarakixa, khitinakatix junt'unipki jupanakasa. Provincia Loayza tuqit canastanak jilanak apsanipach, ukat ya está ukat alt'asisina t'ant'a ukataki, jay ukham saräwinaka utjix jay ukhamarjam. Jay ukhamarjamaw sarant'apxarak jilat kullakarak jumanakasa arunt'ataptawa, qallt'añataki akhama kust'äwimpi mawk'ita, y hasta Todo Santo jak'askipana ist'asnasti jilataysa. Ukhama, a ver, akhama amthapt'ayañäni, yaqhipanaka ukaxay saräwix ukhamachinaxay sasin amthapt'apxani. Jay ukhamat oración katuspanay, sasina, ya está, bandaxta tukt'ayarakiya jichhürunakan, jay ukhama, ¿no? Niyawa quyqu, quyqu phust'äwinakampa, alma pinkillu yaqhip tuqinakan satarakiwa, jay ukhampixa sarant'apxarakini. Ukhamaniw, ukhamaniw, jichhax jilanakaw akankapxarak, jupanakaru katuqt'arikiñän, pachapist'arikistas, jut jank'aki hasta jilata Faustino, sea jupax hasta mayjaki akan uñnaqasxarakix, ukat hasta jilata Faustino, jani colerasitat camisaku walik purt'anawaytax, hasta jupax ch'allinakata aka constitucionata, saneamiento, tierra, territorio, ukanakatay wal yatxatatax, jilata Faustino, jallalla hermano, kamisaki. Ya, ya, hermano, a ver, ¿qué tal? De hecho, ratan taqpach jilanakar, provincianakar, tutatun, pues, provincianakar arunt'awañäna, askiyapanay sas. Entonces, a ver, parlt'asiwani almapistar parlt'ana. Y maysat, a ver, arunt'awañäna, kawkhankitas tata Serapio Apaza Quinta. Kawk ch'uq yapuchañ aptap tuktapxtat janich, a ver. Ukat parlt'asiñäna, a ver, ni akan ocupt'atasaraktan. Entonces, jilata, ay, maysan jilanakaru. Bueno, arunt'awañäna taqpach jilanaka, autoridades, ch'amantisa, Tribunal Constitucional purt'añtan, ukanakampis tantast'asiwapxarak ch'amanta, entonces, ukanakax Sucre markar purt'anipxtan, ukanakax tantast'asiwapxarak, derechonakas uñt'asiwapxarak, entonces, ukanakapas tantast'asiwapxarak, churkuma qamart'apxarak. Chixiwaypi jumanakax cuent'apxarakista hasta momentos, qué relación, pano tentación, en ocasión, tentación, pucha, creo que. Askirak como que, ¿no? Jilata Faustino, waynakasina jumaxa saksak rezkiripachätaxa. Ah, gracias, jilaxaw yatichiwayit rezaña, Juan Sea, kinin pastiskans ukaw yatichawayitu, pasiman faltkipan hasta utapar sariritxa rezañ yatiqiq. Rezar sariritxa, hasta rezar sarañakarux niyasanis ispantasiyarakiritxa, janakiyaru sixnis. Ukat rezayasirix dueñow apxatirix, ist'katas chixay. Ukat suma rezantañax. Jupaw sum rezix, narupikat apxaritu. Jupaw rezayañan, jupaw rezix, sum rezix. Jilana qhas compañerkitu, mayni jilaxa kaski dabana jarka rezantasiyasa, tukaya chuchi kusatarki ristasintakix. Taqpach como familia que me rista sinti que wali ya tapxnisa oracionkat almanakarux. Kuma chamaxni ant'asarkiñänir. A ver, qhipa mara, ayer mararu lo que mandarakchi esposaxat, entonces, kunaka, a ver, eso tapxata, hermanos. Hermanos, kutata, ahorita, señor. Walik, walik, kutata. Walik, hermano. Kun yaqha, ya, Felipe Quispe ukür amtatan sasin provincia, más bien dirigentenaka parlasipkan, amtat sin, ay, ukhamani. Sí. Ukhamani, akharunakan. Jilata Faustín, jupax un personaje wali importante. A ver, kuna tuqitcha arst'irisa jalaniwaytax, jilata Faustín. A ver, hermano, chhaxa, tal vez, akat jiwa k'uchitas parlaskat almanakatxa, tal vez ch'urxtayaxchim, hermano, corrert'ayaxchim, hermano. A ver, kunas. Pasiriwa, hermano, apasuyanxa, hermano, a ver, Santos Ley Chambi, hermano Lucio Vega Chambi, Lucio Yujra, a ver, uka pä jilam kimsani jutapxtan. Ya. Entonces, ukanakampi parlt'aswañäni, hermano. Pasiriwa 30 de agostona pasiwayana mä Cumbre de Justicia Indígena urjaka, Campo Ferialana. Ukan jilanakax amt'asiwapxiw, jan chiqpini burlasxchistu sas. Mä resolución apst'asiwapxi. Uka resolucionxa, bueno, kunapachatix, bueno, a partir de notificación, ust'ayataw, aka uñt'ayatarakiwa tata presidente Luis Arce Catacora, vicepresidente David Choquehuanca, ministro de Desarrollo de Tierra, viceministerio, INRA nacional, INRA departamental. Entonces, kuna urutix nanakax notificación purt'ayxapxta, kimsa tunka urutakïn ukax a partir de la notificación sas. Entonces, jani phuqt'awayxapxitut. Pasir semanaw, pasir miercolesatakiw jupanaka parlt'añän sarakituw, aruskipt'añäni, kunapinasa wakt'ayañäni sum sasa, razont'asxañän sas, ya, bueno, acept'apxituwa. Viceministerio de Desarrollo Tierra, INRA nacional. Miércoles parlt'apxañaxäna, pero kunas pasawaykan, jupanakkamaki uñtaswayxa, Viceministerio Tierra siwa, Santa Cruzan kasktsiw, Santa Cruzan problemanak uraqit utji, ukan kasktsix. INRA nacionalampik parlt'apxam, igual que hermano. INRA nacionalax janiw, jupaw yatix. Ukhamaki mä pelotita apayasxapxi. Mayni jupaw si, mayni jupaw si. Ukhama mä burlaw utjapxita, hermano. Chhax kamachiñäni, jilanakax ta laq waljaniraki sarapxitu. Antisaw chhax kunapachas niraxti kimsa tunk uru, chachix kunjamas. Ukhama k'ariyapxitu, entonces yo creo que obligado unxtasxañap ukch'akixi, hermano. No hay otra palabra. Jani jiwasax akhama sitwayksnat. Akham yanqhachayasksnati. Kunarus wawanakasa, mä qhipürus allchhinakasa kunankanis. Estilo a Venezuelajamar tukurjamasktan, jani ukar purktan. Janiw jiwasan derechonaka. A ver, pasiri paltaw, hermano, así, amtaspachätawa. A ver, y jiwasarux peor verdugos del país titulawayarakchistu, kamsawaychistus, jumapinïskaw dueñox sas. Jumanakankaskapiniw tata Banzer, tata García Meza, taqpach presidente Guido Vildoso, ya, walganinak, Jaime Paz Zamora, taqpachan ukanakax sawapxiwa, jumankaskapiniw uraqix sas. Aka jilas, Evo Morales, akipiw janiw uka dotación adjudico con. Janiw juman qhit. Janiw jumankiti sas ukax. Chiqapa jaqinakax janiw amuyaskiti, chhakiw ch'urxtasipkaraki. Chhakamas chuskunaqtasipkakiw. Chaynakas pasirasipkataxa, filasxapxiw chhax INRAn sas. Kuns munxapxas kawkharus, wawanakapan, wawanakapar, allchhinakapat traidor sawaxsna, kamsaraksnax. Entonces, ukaw, hermano, entonces, derechonakasax janipiniw respetatäkit. Akax obligado chhax unxtasin ukch'akipinixiw. Respetasiw, sí. Jiwasan derechonakax janipiniw waqinax tierra territorio. Ukax, pero akax janiw ukhar tukuskit, hermano. Akax historia, inicio de la historia, ukax, hermano. Inicio de la historia sawayaqal. De la historia del uraqi. Historia, inicio de la historia de la lucha. Entonces, kunas pasaway, pasirixa, akaxa, 30 de agosto, jutapxtan, periodistanakax walikaraki muyunt'apxarakit. Kunas jumanakaxa originarioptax. Nanakaxa, janira, 3000 maranak jila, janir ukax yanqha jaqinakas purinkitix 1492-anxa, uka nayraxat jiwasapini dueñotanxa. Kunas ukharuxa amtasiwarakix, kunapachatix tata jiwasan achilasa, Julián Tupac Catarixa, ch'urkatawayxa, uraqinakata, quta ch'aqala, cuarteles, uyjasiway tata Tupac Catarixa, entonces, 1781-nay. Bueno, ukan kunaspas. Kunapachas, a ver, 1781 ch'arkiwayqa tata Julián Tupac Catari achilasarux, mamar Bartolina Sisa. ¿Kunapachas, a ver, yuriwayqa Bolivia mark satax? 1825. A ver, ukat periodista, a ver, ¿quién es originario, usted o yo? ¿Jumat, nayatach originario? Juma taytat, larurt'apxarakiw, ¿no? Entonces, la verdad, ¿khititans dueñox, jiwasax kawkhat jutiritansa? Akaxa mal llamado Bolivia, sisna. Wasurunxay Bolivia, abuela, Chukiyaw markan urupax. Amtasiw utjix. Entonces, hermano, ukhamar purtan. Pero ¿kawkharus puriñän? Uraqinakasax, jiwasar churkamayax oriente tuqinxa, Santa Cruz, Beni, Pando tuqsarqanxa, khitinakarus lakintaski. Documentalmente, akax, hermano. Más de 17.000 chinos lograron la visa permanencia en el país. Uraqinakxa, miles de hectáreas. Pasirix amuytaw, hermano. Purt'anipxiw Santa Cruz tuqitxa, originarionakax. Qawqha churapxa, 10 hectáreas. Dotación, adjudicación. Y extranjeronakasti miles. Kamsis Constitución, akax Constitución Política del Estado, hermano. Kamsis akaxa, y artículo 395. A 395, a ver, a ver, a ver. A ver. K'arichpalasna, a ver, a ver, a ver, a ver. Sumbina uyar, así que ya. Se nos tiene una catoxista, a ver. 395. 395 pinit, a ver, a ver. Ah, no, 395, dotación, adjudicación, doble dotación. Ukampixa, janiw uraqin apaqastan, Estado apaqastan, ve, aquí es. Se prohíbe doble dotaciones, adjudicaciones, compra y venta, pernocta. Janipini mä wakampis, mä bicicletampis, uraq cambis, por janixay dueñostatix. Kunasatix ordenar tuqinxa, estelionato sataxaya, estelionatoru purtan. Entonces, ukapi, jiwaña jakañakamax ya, buena, na título, soyaxa, jakañamax, jani, jakañakamax, jani, khitis molestkitanitix. Akapachat sarawayxasti, jani heredertumañ puyirxanit wawanakaxax, y porque janixay dueñoxtantix, tierra del Estado. Ukhamar puriwaytanxa. Entonces, a ver, kamsis, parlaskayatanwa, estenakat, a ver, ukaxa mä reversión, jay ukhamakaspas, jay ukhamaxi, uka uraqix ya está, Estadoruy kutkatxaspax. Exacto, ukapinipi reversión al Estado. Reversión al Estado. Ukapi, a ver, kunas, pacha, a ver, aka tiemponakan, kunaspas sistan. Ur manq'axa, mirt'atak manq'asxañäni, chaxanchit, hermano, tisitum t'asiniñäni, mä platit t'imp manq't'asiniñäni, akat mä qawqhar allchhinakax, wawanakasax jani uk gozxanit, hermano. Así de claro, uka thakhiru markas, akax saneamiento de tierra. Ukaru purtan, hermano, mirt'atak ikun churxañäni, kamsaptas jilanaka, provinciankir, a ver. Amuy lup't'apxarakimay. Filosofía pues. Pinst'apxamay, tatanak. Kawkharus trampax puriskchistu. Jiwasak jiwasatxalla. Viva el cambio, viva el cambio. Mal hecho el cambio. Despojado de sus tierras. De sus tierras. Despojando nuestras tierras, ¿no? Nuestros derechos ancestrales. Ukanaka, hermano. Ukat akan maya, maya ujtan parlakixa. Akaxa, janiw estenakarux akaxa. Extranjeronakax kunjamsa uñjat'aytaxa publicacionax, hermano. Qawqharankanaka sacar por 51.620. Sinis aksta, ukan, uñjatam. Akan sixa, a ver, a ver, aka ujtan sixa, artículo 396. Las extranjeras y los extranjeros bajo ningún título podrían adquirir tierras del Estado. Centrales agrarias, subcentrales, secretarios generales, ¿kawkhankis p'iqixa? Kamstasa comunarianakaru. ¿Kawkhankis tata mallkunaka? Kawkhankis, a ver, lup'iñani, derechonakas defiendesiñanix, a ver, tal vez ofendewachi. ¿Kawkhankis Federación Departamental Tupac Katari? Tierra territorio, uka primera, kunapachata consagrat'astanxa, makatañ cargoruxa, recomend'isistuxay ukxa. ¿Kawkhankis, jilat, Bartolina Sisas? Kawkhankis kunamak, jiwa kunamak parlaskichix, t'alktatarak. Ukhamanaka, hermano, derechonakas respetasxañani. No seamos traidor de nuestros hijos, de nuestra familia. Al permitir ese saneamiento, titulación, estamos jan waliru puriskani, hermanos. Uksa wañuwinta, hermano, amuyt'asiñani. Akanxa, sí, más de 17.000 chinos ingresaron, lograron visa de permanencia en el país. Aquí, de acuerdo con los registros de migración, 51.620 ciudadanos chinos lograron ingresar al país, a Bolivia. Y purt'anixa chinonakaxa, chakunas ukanaka katuqpacha. Tierra, qawqha, 500.000, miles de hectáreas. Originarionakapasti akar marchar purinipxixa, 10 hectáreas jachat'asipkixa. Pero extranjeronakasti, 200, 300.000 hectáreas. ¿Kawkhankis derechonakasax? ¿Dónde está igualdad? Mä pachaxa referéndum ka utjän, ukat 5.000 hectáreas ay ukhat utjañapänax chura uraqix, ¿no ve? Sí, sí. Samtas, samtas. Ukaxa mä jiskt'äwinay Bolivia markpachan. Bolivia markasataki. Ukata, uka jiskt'äwinakax inamayakiw. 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 Chis inamayakiw. Kuna sentencianapax, sí o sí, despojo ukaw chuymapanki. Ukatxa, jiwaspacha, juma, jupa, jiwasanak pacha juchanïtanakanaka, permítame. Ve, saneamiento lurtasi, uraqimax uxutati, uraqimax kupitach katunti, ut allpalaq'unichi uraqimax. Janiw sunikit, documental utjasktam. Achachilan mä documentonakax, ukaw documentox, uk janiw cambiaskaspat, hermanos. Ukhamaru purtanxa. Entonces, ¿kawkharus puriñän? ¿Kawkharus churux puriñän, hermanos? Derechonakasax respetatañapa. Janiw akanakampix rintisipkirista, hermano, como Consejo de Justicia Indígena, chamantis uñt'aywaytu magistrado del Tribunal Constitucional Supremo markarus. Uñt'aywaytu, hermano, akamaka. Aka janiw kakikit, historia se canta, hermano. Uñt'ayataw, hermano, aka demanda internacional. Documentos de antecedente utjchistu, hermanos. Presentataw, hermano. Tal vez alcanzaspachaw. G77, jay ukampi akanakax wali ch'amanchasiwayixa, jilata Faustino. Uka orden mundial, ukanakampi, yaqha amtäwinakampi, uka tunka kimsaqallquni, o tunka kimsani familias uraqpach aka dominan el mundo, jay uka amtäwinakaxa, uka jaqinakan amtäwinakapaxa nayrjapacharu kutt'añäni siya, ¿no? Jaqinakax janiy dueño ukhamäxañapatix aka uraqinakat, janiy aka Bolivia markasanak. Jan ukax taqi markanakanay ukham jan dueñoxanitix, pero ¿khitira dueñoxanist? Uka tunka kimsani familias que dominan el mundo, jupanakay dueñoxapxanix k'achata, k'achata. Jay uka thakiruy sarantasktan, ukhamax niya Bolivia markasan qalltktanay ukhamax. Nuevo orden mundial, ukaxa, ukat parlaskistax, hermano. Amuyastan, yatxtan, nuevo orden mundial. A ver, G77-nxa, 2014-nxa, ¿kunas parlasiwayi Santa Cruz markanxa? Llupxas, ukxay parlchix, ukanxa parlasiwaychixay aka usunakatxa. Ukatxa, ni prensa, nadie, amukiw. Llupxasiwapxa. Tata Evo Moralesax sum yatiwayxa kanak. Firmxatawayxa todavía. Firmaway, así de claro. Pero jupa nayra pachaxa aka tierra y territorio, jay ukat marchir jutchixay, ¿no ve? ¿Kamsis tierra y territorio utxa? Amtat, jilat. Jiwasat, bueno, janiw quedaxchistu otra cosa. Armañasaw mä partido político. Jiwasaw ganjañänixa, tustirsi apsuñänixa, aka Ley INRA-xa t'unatatañäniw. Sasaxaysa. 2106, niya makis sana. Ya, vamos a ver, ya. Chakamsis, hermanos. Jichhax antisaw ch'amanchawayi. Yanqhaqinakana kamachita apsunakatapxa. 1996, Sánchez de Lozada, Ch'artoro, Víctor Hugo Cárdenas. Ukaw apsuwayix. Ichhax uk t'unatatañ laykuxa, antisakiwa, yaqha decreto 3545, ch'amax santawayukunakaxa. Antisakiwan qhachawaychista, kawkhankis derechonakasax, arsuwipax kawkhankis. Ukhamar purtan, hermano. Totalmente sunsakat, hermano. Pero janiw, janiw achilanakasarjam rurkchistaspat. Nunca, hermano. Janiw rindiskañänit, hermano. Jumanaka depende, hermanos, provincia, comunidades. Pä tunk provincia pachar sawapxama, jumata, jupata, jiwasanakat dependistu. Derechonakasar susinjama. Akax, hermano, churas peleasktanwa, mä decretot. Ukax sasktaninkarasma, hermano, es el inicio de la lucha. Utjasistuwa, t'unatatañasawa, 1715, 3545. Ukanak machaq ley apsuñasawa. Sí o sí, puriñan ukar, hermano. Pero, hermano, jumanakan ch'amamampi. Provinciankir, comunidadankir, jumanakan ch'amamampixa, lograñan, hermano. Y eso es querer es poder, hermano. Tal vez ichhaxa, kunas juchapxakchistupi, kunjam saber, kukalgir jilanakarusa, carceladas, kunas paspacha. ¿Dónde está la democracia? La libre determinación de nuestros derechos, ¿kawkhankisa? ¿Kunarus purista? Seguramente, qharur jurpurun como semana, hermano, argumentonakanatakix apsupxaniw. Violadoraw sichitani, ratero sichipiskar sichitani, ku droga a veces en su bolsillo hemos pescado sapchitani, cárcelar apañataki. Janiw axsarti, hermano, janiw lunthatakchuntsa. Cárcelar apxapxtan, hermano Isaac, hermano Freddy. Orgullosamentew saraxa, jani mal lunthatat sarkati, solo por defender derecho y tierra territorio. Ukat sarax. Orgulloso ukan maqawxas ikt'anwayax cárcel manqhana. Entonces, jilata, jawst'awi utji, ukat arakiñan, a ver. Jilata, askïpan, ¿kamisaki? Ist'asipksmaw, arst'asinkaki. Bueno, pues, jilata Freddy y Isaac Huarachi, uka consejona, a ver, Faustino sea. A ver, uka jilataxa, wali jach'a, aski arsuwayi. Mira, Andrés Pachacuti parlt'aniski, aka 20 provincias, kunaratkamas, a ver, jan amuyt'asxañani. Aka luchaxa, janiw jichhakikiti, ya es 6 años, tierra y territorio. Aka yanqha jaqinakaxa, leyinakxa, sijikiw apnaqaski. Aka recursos naturales jakiyasxañatakixa, uka toro negro sataki janchicha Víctor, uka kawsata janchichax aka leyimpi janchichax sijix apnaqasktux. Ukampixa mä ventajas churksnaxa, ukat chinunakasa, munatapar saqueysusiski, munataparu ichhax jiwaski jaqitix llamt'añani jan ordenampixa. Kunas pasani, ratuw manillados San Pedroskakanstani. Ukankastan, ukat kuna proceso de cambiota parltansti, kunata. Nayrurunakaxa, INRAnakaxa, ya consolidxa, ichha consolidación, ichha kunjam consolidación. Ichhax engañas jaqirixa, consolidxapxamawa, 47, 19 janeras arsukitixa. Decreto apsupanxa, Gobiernokamaxa respetaypay nay decreto apsusaxa, pero mä pä palabramp despachastuxa, kawkits uka documentonak consigiñani. Certificado catastral, jiwas khitis jupanak, jiwasar uk mayiñataki. Certificado de ancestralidad, ¿de qué año? ¿Quiénes son ellos? Ukaw natakix wali jach'a rabia, janipuniw chananakax pantalones wayuqt'asipkatixa, sigue luchasipkixa, ichhaxa linda mamadanak luraskixa, jiwasaw tuñuxtan, akat kuysar jiwaspacha, pero kunjams apnaqasiñanixa, wali jach'a rabiakaw. Jaqix respetax, respetox utjpanay aka paisan jiwaspach apnaqasiñapikixa, jiwasaxa, kunapatas jani jiwasan dinakas respetar, artículo 2 kamsisa, artículo 30. Pero kamsis ukanak uñart'añani, jani ukham engaño utjpatix, akhamaru engañat. A ver, achilanakasaxa, ukatax violxata, torturaciones. Kunayman lurxataxa, uraq rescatasipxa. Ah, ukax opositorawa, ukax janiwa, kunakis ukax negociatakit. Wali llakiskañaw, jilata Isaac. Ukhamaraki jilata Freddy, nayax arxat'iristwa, jallallt'irista, amuyt'asxañani 20 provincias, na uk jallallt'irista, uka Consejo de Justicia Indígena Departamental, uka jilata Isaac. Waliki, yuspart'atataw jilata Andrés Pachacuti, jupaw ukhamat hasta arst'aniraki, ¿no? Askiwa amuyt'asiña jilat kullakanaka aksa tuqita, kunatixa kimsa jilatanakampiwa chikacht'asiskaraktan. Jawst'awit utji jilata Felipe, a ver, jilata, ¿kamisaki? Askïpan, ist'asipksmawa. Waliki, jilata, chiqasa walik colerkayaw. Anchis kutxawsti no sé, Dios pagaristu. Pero jaqijan mayakiktat masistanaka campon alcaldenakan uka q'alq'am sinsuwayaskistu. Akat uksanaxa, may sardañasawa, may campo bloqueaña, callet calle. Chukawans kama sapa vecino misipxan, hasta alamriku sark'amsipxan, como que aka camponxa, Huatallat hasta Achakachkam bloqueadan. Policianakax inaw, ukan sapat kutsusiskan, kayumkam takiskar, uk nast'irista pero mapis sardañan. Aka masistanakax sintixi, hasta ya apnaqañan sas, kuwarjaman, waqt'ini silanjam apnaqañ munap. Uka wali colerkaya, naqsiristwa, chiqa aka masistanaka, utat ut waythapiñipas waythapisna. Porque uka dirigentenakax qullqilayku kisaru, autonak latinta umurasax, ukatas qhipapat arkapxi. Mayn, mayn, mayn. Diputadaymuni, concejalaymuni, senadoraymuni, jupanakakiw wiñas qullqichismuni. Ukaw wali colerkaña, ukst'irista jilata, apoyatätawta umjawstu. Ukst'irista, nansa tiraxari, mishu campota, hasta sin más, más allá. Gracias, hermano. Waliki, yuspart'ataw jilata, kunatixa aksa tuqinxa redes sociales, ay uksa tuqinxa qillqant'anipxarakistu. Juan Richard jupaxa saraki: es verdad, actual gobierno está entregando tierras y explotan de oro en los ríos de los chinos con ese gobierno de MAS, seampi. Yaqhaxa sarakiya: así no va a ser con los chinos, porque Bolivia se prestó mucho dinero de los chinos, por eso pasa, sasina Juan jupa saniraki. Roxy Poma jupaxa, muy bien dicho, hermano, saraki, hasta Juan Richard jupa: por eso despierten todos los originarios del campo. Los masistas están entregando todas las riquezas de Bolivia, mañana va a ser muy tarde, sasina. Arunt'añäni Juan Richard Choque juparu, Adelio Laura Condori, Brasil markan ist'asipkarakistu jilat kullakanaka, Yiri Chambi, Edwin Peñalosa, jupas arunt'ataraki. Ukhamawa, wakichäwimpi nayrar sarant'askakiñäni, jichhaxa jilata Freddy, yaqha jilanakaru katuqt'arakiñäni, kimsani purt'anipxatänaka, ukat jilata Faustino Sea, jupaxa arst'awayuniya, ukat pani jilatanakawa arst'aña wakisiraki, juparuraki katuqt'añäni. Mayni jilaru katuqt'añäni. A ver, mayni jilataru katuqt'añäni, jilata Santos Chambi. Aski urukïpan, jilata. A ver, uksa tuqit arxat'awayañäni. Ya, walikiwa jilanaka, anchhichhit urasana nayaxa aka Radio San Gabrielar purt'anta, primer lugar jumanakaruw arunt'apxirisma, qawqhanitixa aka radiona irnaqkapta ukhanpachar. Chiqpachansa ukhamawa, aka problemaxa nayratpachaw sarti, problemanakax utjapxitu, sapa provinciana, sapa comunidadanakana. Kunas juchani, nanakax amuyuptwa, yatxatapxaraktwa, INRA-wa q'alasta problemanakxa apanxi. INRA-rakiw apsupxit mä ley, apsuraki, juparaki radios comunicapxaraki, qawqhanitixa sarxapti yaqha nacionanakaru, sañäni yaqha Cochabamba, Santa Cruz uksanakaru, jutxapma uraqinakamaru. Sasinaw mä comunicadapsi apsu, kunatixa 40, 50 años kutt'anxapxi kawkhanti naskapta ukaru. Pueden volver a su tierra natal, sasaw sän. Ukalaykutaw jaqinakaxa taqi tuq lugarata comunaparu kawkhanti naskan ukar purintanxapxi. Bueno, ukatcha problemanakax qallti, sintiw problemanakaxa comunidadanakan utji, jani kamachañjamäxisa, INRA-nxa sisxarakiwa, jumanakax juchanïptax, jumanakax akar purt'asinkaptax, sasanakiw sisxapxarax, chiqpacha saqip jilanakaxa, janiw intindkit, janiw yatkarakisa, janiw liyt'askarakisa, kamisataki hermano Sea sixa, Constitución Política del Estado qhan saski, artículo 2, jumanakpach apnaqasxapxi, janiw uks liyt'kapxit hermanos. Ukaw wali llakiskaña, ukat nanakaxa akara, tal vez jilanakaxa taqi provinciat ist'apchistu, khitinakat ist'apxistu, ukanakaxa amuyt'usxapxañäni, kunapachkamasa akham sarnaqañäni, kunapachkamasa uraqis apt'atakïskani, nayas problemanïtwa, uka mismo casuta. Jaqix camponx sarakiw, jaqip hermanonakax jani taqiti, usos y costumbre, usos y costumbre uka apnaqapxix. Pero janiw yatkarakit jilanaksaxa, kunas usoxa, kunas costumbrex uks yatkaraktanti. Ukat sist jilanakasaru, taqpach jilanakasaru, ruwt'irista liyt'apxañäni, códigos, constitución, ukanakan, ukanak pachpankaskiw uka jilanak. Uka arxat'awirista hermano, qawqhanitixa aka radion irnaqkapta ukhanpachar. Muchas gracias, hermanos de las 20 provincias. Waliki, jay ukhamata jilata arst'araki, jichhaxa katuqt'arakiñäni jilata Lucio Yucra juparuraki. Jilata Lucio, jallalla, hermano, kamisaki, wali purt'anwa. Jallalla, hermano. Bien, waliki, hermanos, hermano Freddy, waliki, hermano Isaac. Y kunjamatixa anchhita jilata Faustino qhanañcht'asiwaykiwa kunjamtix aka tierra territorio uksata. Hermanos, wali llakiskañ ukhawa. Nayax hermanos, walipini, nayax jani yatkayät aka tuqit, pero gracias al hermano Faustino, yaqha jilan Andrés, uka Serapio, ukanaka, hermano Santos, waljanaka, pues, no, taqi provinciata, akanakaxa chhillt'atarakiw. Ukata nayax, ukata, pero nayaxa mä ukita, mä cargo sarawayt, ukat nayaxa mä ukit jichhax, mä ukit amuyt'awayxpi, kunamas. Pero hermanos, hermano Fred, hermano Isaac, janiw provinciankirinakax mä ikiraskaspas ukhamaskiw, janiw kuns ni amuyt'asipkiti. Kunjams documento siñäni, janis documentaskiñäni, janiw uks yatipkiti. Ni autoridad ukat dirigente, siñäni, nayaxa pasi convocatorianakaraka, siempre completo convocapxiw, ukat convocatoria pasaytwa autoridadnakar. Ni mayni jan purt'ankiti. Entonces, ukat naya sawa, ven, kamachxarki, jani nayaxa obligapiniristix. Ukaw hermanos, jichhaxa nayax sawayñ muntwa, claro, janxa. Sartasitaspan 20 provincias, taqin mä p'arxtawayasnaniyas, mä wawak, mä kullak, mä jilak sayt'asnaxa, kunja kusisiñaspas. Janixay aka q'aranakatix uraqip churksutix, uraq apt'atix purinipxix. Jiwasanakaxay propietariostan. Jan hermano Faustino saskix, nayrat ukax, hasta propietarioskätätan. Pero jichhaxa, uka jilanakax aka 20 provincias uñakipt'apxañapay, aka pankanakan qhana parlaskix. ¿No? Entonces, nayas ukanak uñakipt'awayt, ukitat nayas mä ukit sumpach amuyipt'asawax. Así, entonces, akaxa janiti jañäkit sasin. Pero, hermanos, nayaxa qhan sawayaxa, hermanos presidentenak qawqhanakas lurawayxapxi, ukanakaxa qhan saskixa qillqatapanakanpacha. Aka uraqixa jumanakankaskapaniw, sas, aymarankaskapaniw. Jichhax uka kunjamsa aka 20 provincia, jan puent ukatsa amuyt'asapxi, jansa aka comunicación aka mistu llama sankaplaxa, taqi tuqir mistu ist'ataw. Ukat sawayta, hermanos, sayt'asiñän 20 provincias. Nanakaxan hermano Isaac, hermano Freddy, nanakaxa qullqit nax provincianakat mayipti. Aka jilanak purt'aniptxa, por si usat kastasit nanakax. Luchax apasin mä cumpli ukatakisa, nanakaraki aportasipkax. Entonces, kunasachani hermano Faustino, jupawa mä fecha fija nanaka fichasin, ukaru nanaka uka noveno cumbre, ¿no? Apxapxa. Uka entonces, hermanos, nayax sawa lina kutkipan sayt'asiñan. Hermanos de 20 provincia, ist'asipta ukanakaxa, sartasiñani mayaki. Pasïr cumbrenxa apaytan ukan saptawa, bloqueit'añani, ya está. Bloqueit'añani. Pero, hermanos, ni uka fácil con lo organizakiakiti. Nayax sawayatwa, autor ukaruxa mä memorial presentañan, uñt'añan sas. Ukata uka memorial taqiru chiqiyat, hermano Faustino, ni cara claro ukampach. Cha ukana, hermanos, jumanaka yatxapta sum, nayax jichhaki pult'anirak. Pero kunjamti gobierno central, Luis Arce, jupaxa mä decreto supremo 18 de mayo apsuwayan, ¿no ve? Uka decretonxa, título consolidación. Jichhaxa janiw uka, hermanos, uka qawqha, kunjamsa uka consolidación lurpacha. Ni pueblo ukatxa informatäkiti. Chaqnayaxa, ukham saraqsi nanakaraki mayni jilata Juan, ukhampi saraqta apxayat uka documento insistiri, ukitanwa mä doctor jistapta viceministerion, uka viceministerion siwa, ya, hermano, ya, tukta endak naxwayaxa, janiw jumanaka jilatanak, uk señor jabaka tiktxarik sa consulta ciudad, está 30 centímetros, no sé, hermano. Ya. Ukhatak ya, recurso natural, ¿no? A ver, jawst'awina kawti katuqt'añani. Katuqt'añani, mayni jilata jawst'aniraki. Jilata, kamisaki, maskay p'upan arunt'anipxsmaw, ist'asipxsmawa, arst'asinkakim, jumankiw, jilata. Walikiwa, jilata, muy buenas tardes, querido. Ma terapia pasa, tiempowan alcanzkanti jut'añataki, kaysa provincia Omasuyusata. Porque awisana utjaraki churu yapuchañanaka, allkumanaka, jilata. Hermano Isaac, walanchaskiwa, taqiwa aka radio ist'apxi, jumaraki hermano Freddy. Jumanakaw walanchaw yuspajarasman, kunalaykutixa mayt'apxista aka micrófono, ukat juma radio tuqita jallallt'atapta. Ukatwa 20 provinciarpacha jallallt'awayañani taqpachani, jumaraki, ni taqpacha, khitinakatixa aka justicia indígena originario apnaqapxi, mallkunakarus arunt'awayañani, mallku walikanchikwa kimsa jila ukankaski, ukarusa, mallkumaraki, jupawa sarxaruwayi, aka qhipürunakanwa, urt'aniwayaraki, nayas jallq'uma, ukatwa ancha askiwa, hermanos, kunalaykutixa jani maysar mistutakiti, ni tatas Faustino siwa, kam cárcelnaka barcanaka iskani, claro, ukax utjaspawa, pero sin embargo, janiw jiwasax kun supanakarux ni político tukus palxaytanti, ni kuns ni kawksarus ukhama, como ni derechista, izquierda, juchkisnat, ñanakaxa políticoru mitisipti, sino que, kunalaykutix jiwasana tierra y territorio, kunalay achilasanakax churawaystuxa uraqi, jay ukatwa paltan jiwasax, ukat de acuerdo a Constitución Política del Estado, qhan parli, uka kamachinakan, jilïr kamachinxa, ukatwa jiwasaxa sayt'tanxa, kunalaykutixa janiw jiwasaru gobierno churawayksti, gobierno Evo Morales, jiwasaruxa nayra achilanakasawa, kunalaykutixa janïra españolnaka purinkanti, ukatpacha jiwasan uraqisaxa. Jay ukatwa jiwasaxa ukxa amttan. Yaqhipanakax jallq'umpi, kunalaykut comunarionakan nombrasipxi saneamiento, jani yatxatasa sum sum, ukanakax yatxatañanakapaw, ukatwa ukanakax lurañanakapax. Jichhax kunarus pasan, uka dotación katuqapki ukaxa, adjudicación, ukanakaxa jichhakiw sapxitu, cambiyt'arapxapxitay, jumanakaraksa, nanakpach, Omasuyunpach utji. Ukatay, ukanakaxa, jupanakax wal amuyt'asiñay, ukanakax lurañasaxa, janiw Omasuyunki, walja, taqi chiq provincianakan utji. Ukanakaxa sum amuyt'aña, ukat cambiañay, claro, uksanay cambiañaniw, janiwantixsi, jichhax caprichasxapxiw INRAmpi, uka Viceministerio de Tierra ukampix. Jay ukanakawa amuyt'añ jichhaxa, ukatakipi jawst'ayatäniwa, kunalaykutixa jiwasat jutkan ukhawa, kuna uk amtapxap jichha, jay ukhanwa, ukxa informataxan taqpacharu. Kunatsanxa aka, kunanak 5000 marchampxi mistunchint Cochabambat, aka 1715 t'unjañan, sixay, Evo Morales sasinxa chhaqaniya, uk lurqitix. Solamente jupanakax ukaruxa, antes jiwasat q'apaqawaystu. Aka jay ukay, Más bien, aksa aytapkarakiki 4917, uka mis suwayax 4917, cha decreto, ka más bien apsuwayaxa ka Luis Arce Catacora. Uka más bien, ukaxa, pero ukanxa mayxarakipi, catastral, uka documentos ancestrales. Jay ukanaka awisax yaqhipan wajcha wawanakaw quedasipxi. Jay ukanaka kawksat katunix. Janiya ukanakax puyrqhanitix apsun. Jay ukat sapxtxa ukax cambit'asun ukawjita, uka parli ukawjit mistus. O si no, ukawjit sapxani kuns, nanakax sapxta cambiasunsa. Uka payawa, wali ch'ama tukuyi. Ukata jila, allkhawa, nayaxa jawst'aniwayta, allukcha, jisparaksmawa, jilata, allukcha, qhipurunaka purt'anipxaw, ancha jallallt'awasman hermano Isaac, ukhamaraki Freddy, ancha jallallakipan hermanos, ukhamaraki taqpacha 20 provincias, jallallakipan, mä qhipurunakawa parlt'añan jilata. Waliki, waliki, yuspart'atataw jilata, ukhama jawst'anitamata. A ver, jilata Faustino, pasirunakaxa khaysa Yungas junt'u marka sarasiwayk, jay ukanxa, y hasta ka INRA tuqinxa mantawayxi, kawkitixa dirigentes jupanakaxsi, y hasta kaxa saneamiento de tierras ukawti, kunatix janiw documentoniktanti. Jilapartxa aka provincias tuqinakat sarant'apxi uksa tuqiru, uraqinak alt'asxapxi, y hasta jupanakaw dirigente lurxapxaraki. Jichhax jani dirigentix sisitixa, y hasta papelan utjkiti, y hasta jichhax aka INRA uksankirinakaxa, y hasta documento churxapxistani, jichha uka uraqixa jiwasankiw sasin. Jay uksa tuqit ukham, y hasta saneamiento lurt'asxapxiw. Jichhaxa aka janiw askikitsis, jichhaxa jupanaka kuns lurxapxañapa, jilata Faustino. Bueno, pues, aka waljinakaruwa, provincianakaruwa, q'usimjawapxi. Jiwa q'usimjawapxi. Pit aptapiwapxi. Pituk phuchkatawa nuwarasiwayxapxi. Manco Kapakturay jiwayasir kunutxatar. Ukhama, hermano. Jichhax kawkiritaxa, jichhax yungueñonakat arst'askistaxa. Ukhamakiraki katuqasiwapachax, ¿no? Uñjats, dotación y adjudicación, pä palabrampi saneamiento. Aka q'usimjachax rectificañani, consolidación, mä q'usimjawakiraki ukax. Entonces, ukanakarux, uka tramparux janiw kayksnat. Yungueñonaka katuqañ munchax katuqt'aspana, con títulos, sin títulos, somos dueños de esta bendita tierra, Qullasuyu marka. Uka yatiñasawa. Janiw jan titulonik sasax, igualit churañapawa, consolidación de tierra. Janiw dotación, dotación, hermanos yungueños. A ver, fíjase, uñjat'asipxam, ullart'apxam, ay suma. Entonces, janiw uka trampanakar kayksnat. Y uka pesitax, hermano, lo único pituk aptawayistax familianakar. Nuwarasiwayistax. Qawqha problemanakasnara purinit. Uksawañ munta, hermano, akax, hermano, ya prontowa, radio tuqitxa, medio de comunicación yatiyataxapxataw, hermano. Entonces, uñjt'asiñäni. Janit jiwasa uñjt'askañäni, khitis jiwasar arsistani, khitis arxat'istani. Entonces, sí o sí, uñjt'askañaxa ukch'akixiw. Janiw traicionawayksnat wawanakasar. Janiw wawanakasar mä problema apanawaykksnat. Uksawañamanta, hermano, nayraqatar sarantaskiñasa. Yungas tuqitxa, nayraxa jupanakax colonizadores satäpxanaya. Jawst'äwinakamp ukhamaxa, pachakixiw, ñasta mask'itak arst'asi ukhamaxa. A ver, jilata, kamisaki, arunt'atataw, ist'asipksmaw, adelante, hermano. Waliki, anchhit horasana, hermano Felipe Miranda, mä operador, hermano, ukankaski anchhit horasana, hermano Isaac, ukata anchhit horasana, aka provincia de Los Andes, distrito Calasaya, suqawsinta, hermano, mä jallallapan anchhit horasana, aka tardin, hermanos. Uka hermanonakax walikiskipï mayax. Jupaxa jiwasankiw siw uraqix, walikiskiw, wali suma arsupxi. Jay ukat, hermanos, aka tecnologiax, hermano, sïkiw nayraqataru sarantaski. Jiwasaxa tituloniñasaw, hermano. Mä jint'asiñataki. Jichhax uka yankinakaxa, kunthapis ukakiwa, hermano. Kunampis saykatañäni. Kawkipis saykatañäni. Kuna papel presentañäni. Mä juzgado, fiscaliansa, kuns presentañäni, hermano. Jiwkarutapis jiwasax luraskañäni papelxa. Janiw walikit, hermano. Ukax amuyt'asiñawa, sumpacha. Ukata jiwasaxa nayraqataru jach'anchañasa, comunidadkar, cantonakax, hermano. Uka hermanonakax walikiskiti, jiwasaxa sañäni, papel apt'asiñäni, kunjamatixa papelaxa, ukhama apt'asiñäni. Jiwas uñtata, comunidad uñtit, tiri, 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 kamsis, hermano, jay ukhamar jiwasaxa papel apt'asiñäni, hermano. Walikiskiw anchhit horasan, jallallapan, hermanos. Nayraqatar sarantaskipkakin, pero, hermanos, tituloniñan, papelaniñan, uka walik, nataki, nayraqatar sarantañasa, hermano. Jallalla, hermano Isaac, hermanos, walikiraki, hermano Felipe, mä jallallapan anchhit horasan. Walik, walik, jilata, yuspart'atataw, jay ukhamata, amuyt'awinakasuti. A ver, tukt'ayañataki, jilata Lucio. Ña pachaxa makiw sarantxarakix, ¿no? Sí, hermano, sí. Kuna uywaspas chint'sna, kat muyurix may muytix muytapuni, ¿no? Sí, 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 hermano, sí. Ya, qhip qhipürunaka. Ya, bien, nayaxa, siemprepini anchhita qhipa arunkasinxa, achikt'awaytwa 20 provincias, sayt'asiñäni. Mä wawa mä jilak sartasiñäni. Janiw jiwasaxa mä pantalus wayq'uchipanak dirigente. Entonces, sayt'asiñäni, ukampix lograñäniw. Kunjati título consolidación, tierra territorio, ukaw jiwasanxa. Entonces, ukaru sartasiñäni nayaxa, achikt'awasmawa, hermanos de las 20 provincias. Ukaruxa achikt'awaraktwa provincia Omasuyos, nayaxa, kaysa municipio de Chua Cocani uksankirïtwa, ¿no? Sector Lago. Entonces, uksat nayaxa, uksat purtanipa, ¿no? Aka echa cumbre apasini ukatakix, ¿no? Entonces, nayaxa achikt'awayta, hermano, y por último, sawaraktwa, hermano Freddy, hermano Isaac, jallallakipanay, jumanaka kasum katuqt'apxista, y nayax wal jumanakar jallallt'apsma. Jallalla, hermano. Jallalla. Jilata Santos, a ver, tukt'ayañatak qhip arunaka. Walikiw, hermano, anchhit urasana, kuns sawiristnaxa chiqpachans kamisataki aka jilanakaxa, sixa taqi, janiw mä chiqatakikap, suma, uthapxituwa, taqi provinciat. Kimsani, pusini, panini, ukham, sapa provinciat uthapxit akan, mä organización akan. Entonces, nax ruwt'iristwa, q'aqip jilanakax janiw entiendkitix, ¿no? Y ukham awist'atasa, colerxapxasmachakiw, pero ¿hasta cuándo no se van a darse cuenta? Sasan, sasax uksapxt, hermano. Entonces, siristnaxa ruwt'awirist kamisataki, hermano, si es que taqi provinciana amayt'apxañäni, autoridades liyisupxañäni, juntacht'asipxañäni, ukhakiwa, kunarus khitirus thurkatañäni, hermano. Muchas gracias, hermano. Taqpacha jilanaka qawqhanitix akan irnaqkapta ukhanpacharu. Muchas gracias. Bien. Waliki, waliki, jilata, ya está, kawkitixa, Santos, jupas. A ver, tukt'ayañataki jilata Faustino. Waliki, hermano, hermano Freddy, hermano Isaac, bueno, mayamp sawakixa, niya convoct'atani, hermanito. Convoct'ataniwa, yat'ayatani medio de comunicación, yatantach kawkhankañänis, mayraqat uñakipt'apxa kawkhankañänis, kawkhanskisiña, o directamente ch'umantañan bloqueo. Ukanaka niya uñakipt'ataskani, hermano, paqpach territorionakawa acuerdo ch'asipxa, hermano. Eso sí, janiw aguantaskañäniti, respetasiñäni derechonas, desde territorio. Cualquier hermano, aski Europana, bueno, dolosat pasar, otro, rist'asiña, cuando que por hectas, rist'asiña, datas. Kuna risgatanas kan, ya, hermano, hermano, kuna t'ant'a qulunak apaniwayata. Apaniwa rist'apxatawa. Ukapi yatipxamax risañatitata thanisipxan. Padre Nuestro, se risqas. Padre Nuestro. Jila kullakanaka, pachakixarakiw, ukhamax hasta jilata Freddy pachakixatanawa. Pachakixarakiw jilat kullakanaka, arunt'awayañäni jilata kullakita Felipa Torres, ukatxa Willy Conde Quispe, Edwin Fernández, Tomasa Ramírez Arce, kuns lurasta kullakita, ukatxa Nelson Balboa, jupanakawa anchhit urasanxa qillqt'anipxaraki, arunt'asina Radio San Gabriel tuqiru. Sarant'awayañäni jilata Isaac. Hasta sábado, domingorux askinaki qamart'apxatsañäni jilat kullakanakar, janipun armasipxamti alaxpach awkit mayt'asiña, ¿no? Kunatix jupan nayraqapan sarnaqt'araktan. Lunes urkama sawayañäni. Lunes jayp'u kutt'anitaxani, mayampi jila kullakanaka, waliki jikisiñkama.